Attenzione, né? Inizia la discesa adesso, va. Allora? Inizia la discesa adesso, va. Magari. No, no, 50 metri lì siamo arrivati. Bonifazio. Porca puttana. Mi presteresti la moto? È lì parcheggiata, guarda, pigliala pure. Aspetta, lascio questa. Intanto si va avanti. Basta. Scusa, Ma come si fa? Ma come si fa?